अरे ओ सांबा, कहाँ मर गए सब के सब? आई रो सरदार, आई रो। कई वो सरदार, कई हाका कर रा? कालियो कहीं गयो? तू आई गयो, कालियो नहीं आयो? अरे कालियो भी आई रो है, पासे पासे आई रो है, घोड़ान पानी पावन गयो ने आई रो है। ले उबो उबो काई देख रो, बुला नी वने कालिया ने। ये सरदार भी माथो खाई जागा यार, बुलाई रूं। ए अरे कालिया, ये आई जा रे कालिया, आई जा, फटाफट आई जा। कई रे सांबा, कई हाका कर रो, आई तो रो यार। अरे मूं नी हाका कर रो रे, सरदार बुलाई रा, नगे कोनी? बोलो सरदार, के काम है? गांव में अनाज लेवन गया था नी, नी दीदो नी, आज ठाकुर ने पकड़ने लाओ थे, फिर वने देखांगा। ये सरदार, अबार जाइन अबार लाऊं पकड़ी ने। चल रे कालिया, चल सांबा। ठोके सरदार ने। कई नहीं लाया, पकड़ी नहीं लाया थे, पकड़न मिले थे ना गाम में। अरे आज तो वो तो वहाँ गयो, मांडा में गयो, काले आवेगा, काले पकड़ांगा। सब काम बिगड़ गया आज का तो। अरे सरदार, थे टेंशन मत लो, वने आता खेम तो खिलांगा वने। सरदार, सरदार, ले आए हम पकड़ी ने आपका दुश्मन ने। हाँ सरदार, आता खेम पकड़ ली दो। का रे एकला ने लाया, बसंती ने भी ला। अन्ने तो बांध दे पहले यहाँ पलंग पे, बांध ना अन्ने, फिर बसंती लाव पकड़ी ने। भी बांध देते हैं सरदार। चल रे, अब नगे पड़ेगा तने भी। अब तुम जाओ, बसंती को लेके आओ। चल रे सांबा, बसंती पकड़ी ने लावा। हाँ चल कालिया, लावा उन्हें भी, मेरा काम खत्म है आपड़ो भी। सरदार, सरदार, ले आए इसको, हीरोइन को। आज सरदार, बहुत ही शानी पड़ रही थी। कहाँ थी रे ये छमिया? सरदार, दूसरे गांव गई थी डांस दिखाने के लिए। जरा हमें भी दिखा तो नाच। हाँ सरदार, नसाड़ो ने, हाउ कट्टर राखी ने। अरे ओ बसंती, हमें भी दिखा जरा नाच। नहीं बसंती, इन कुत्तों के सामने मत नाचना। अरे ओ कालिया, यहाँ क्या कुत्ते हैं क्या? अरे सरदार, यो आपणान कई रो कुत्तो, यो बहुत हरामजादो है। अब बोल तो, कने बोलियो रे कुत्तो? तुझे बोला, तुझे। ए छमिया, जब तक तेरे पाँव चलेंगे, तब तक इसकी सांसें चलेगी। तो नाच जल्दी। अरे ए गब्बर, छोड़ दे, जाने दे मेरे को। बसंती, इन कुत्तों के सामने मत नाचना। सरदार, फेर कुत्तो कीदो। अरे सरदार, काट दो हाथ, अड़ी रे, रवाना करो। क्यों रे, बहुत चर्बी है ना तेरे हाथों में? अभी काट देता हूँ। नहीं सरदार, नहीं, मैं नाचूंगी, जब तक आप बोलोगे तब तक नाचूंगी। सरदार, इसको जाने दो, मैं आपके पैर पकड़ती हूँ, छोड़ दो हम दोनों को, जाने दो। देखा हरामजादे? बसंती, इन कुत्तों के पैरों में मत पड़ो, बसंती। अरे तू तो हकनो ऊपर जा, नहीं तो छोड़ देगा, नहीं यहाँ टंगी तो करेगा। डर गए बसंती। सरदार, छोड़ दो, जाने दो, अब नहीं आएगा रास्ते में। समझा लेना अपने यार को, गब्बर के रास्ते में ना आए और गांव छोड़ के चले जाना, वरना छोड़ूंगा नहीं। गब्बर जी, मु गारंटी दऊं, नहीं आवेगा, ले जाऊं अने तो। अब बसंती काई डरे अड़ाती। ए, सानू मानू भाई जा रे, नहीं तो छोड़े ने सालती बनूंगा मु अबार। वेंडू मत बन, उबा था, नगे कोनी, बंदूकन तलवार ले लेन उबा है। आज तो जाने दे रहा हूँ, अब आया तो हाथ काट के फेंक दूंगा। ले जा इस हरामजादे को और दिखाई मत देना यहाँ पे। हाँ, अब की बार छोड़ रहा, अबके नगे आइयो ने गोली मार दूंगा। और हाँ, आई मगराड़ी बोकरा सड़ावे ने भी नहीं आणो चाहिए। और नहीं आवेगा वो गाम में, अरे गाम में पता नहीं सालेगा। क्या करे सांबा, छोड़े के मार दे? अरे सरदार, बसंती गारंटी लाई री तो छोड़ दो, अबे नाम देगा।